Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, di bagasan tingki on tolhas ma hata ni Debata tu hita, i ma na tarsurat di buku 5 Musa, bindu 16, mamungka sian ayat 13, jala marhaujungan di ayat 17. Songon on ma hatana, laos tangkas ma tapaihut-ihut. Ingkon marariraya parlape-lapean ho pitu ari lelengna, ia dung dipapungu ho parbue sian pardegeanmu dohot sian pangilanganmu. Jala ingkon marlas ni roha ho di ari rayamu. Songon i ho dohot anakmu dohot borum, dohot naposom baoa dohot naposom parompuan, dohot halak Lepi dohot halak dagang, dohot dakdanak na tading di lampin, dohot parompuan na mabalu di bagasan angka hutamu. Ingkon pitu ari lelengna ho marariraya di Jahowa Debatam, di inganan sipilliton ni Jahowa. Ai pasu-pasuon ni Jahowa Debatam ma ho di saluhut gogo ni tanomu, dohot di saluhut ulaon ni tanganmu. Dibahen i ingkon marlas ni roha situtu ho. Ingkon tolu hali di bagasan sataon ro nasa baoa di tonga-tongamu tu adopan ni Jahowa Debatam, di inganan sipilliton ni Jahowa, i ma di ari raya sagu-sagu na so niasoman, dohot di ari raya Minggu, dohot di ari raya parlape-lapean. Jala ndang jadi rumar boti ro manang ise tu adopan ni Jahowa. Ganup tahe marguru tu na tarlehon tanganna, hombar tu pasu-pasu naung nilehon ni Jahowa Debatam tu ho. I do sahatna. Horas ma di hita saluhutna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Ari raya parlape-lapean, manang di bahasa Indonesia didok hari raya Pondok Daun. I ma sada ari raya na balga sian tolu ari raya na pinatupa ni bangso Israel, manang halak Jahudi. Na parjolo ma didok adong ari raya Paskah, jala adong ari raya Pentakosta. Laos na patoluhon i ma ari raya Pondok Daun manang parlape-lapean, na dipestahon nasida di tanggal 15 sahat ro di tanggal 22 di bulan papituhon ganup taon. Dipatupa pe ari raya parlape-lapean i, i ma na pinangido ni Jahowa Debata tu bangsona. Laos Jahowa Debata do na mangaturhonsa, asa manongtong marningot nian bangso na hinaholonganna i di ganup nasa angka pambahenan ni Jahowa Debata, di tingki ruar nasida sian Mesir, laos mardalan di parhorsihan manopot huta Kanaan na pinasahat ni Jahowa tu bangso Israel. Di tingki di pardalanan di parhorsihon i, dipajongjong nasida do ganup nasa angka parlape-lapean, manang na dipajongjong sian angka ranting-ranting dohot angka bulung. I ma na mangondihon nasida sian alogo na di parhorsihan. Di ari raya parlape-lapean i, dipangido Jahowa Debata do asa ro nasida marsomba tu Jahowa Debata. Jala ndang rumar boti nasida di na laho mandapothon Jahowa Debata. Diboan nasida do ganup nasa parsombaon nasida, manang pelean nasida, sian ganup nasa angka pasu-pasu ni Jahowa Debata na jinalo nasida, sian ganup nasa angka hasil panen nasida be. I do umbahen di bagasan ari parlape-lapean i, diboan nasida do ganup nasa angka patumona sian hasil ni na niula nasida. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Di bagasan ari rea parlapelapeon i, ingkon marlas ni roha do nasida. Jala ndang holan nasida manang dohot keluargana. Alai dohot do ganup nasa malim manang halak Lepi. Dohot do ganup nasa angka halak dagang, nang dohot angka na mabalu na adong di hutana. Jala ingkon saluhutna do di bagasan na marlas ni roha nasida. Alani damang dohot dainang, marhitehon i dijou Jahowa Debata do ganup nasa bangsona i na patupahon asi ni roha asa luhutna marlas ni roha. Ndada holan dirina na marlas ni roha, alai dohot do angka jolma na asing pe. Ndada holan dirina dohot keluargana, alai dohot do saluhutna na adong di hutana. Dipangido Jahowa Debata asa patupaon ni bangso i ari parlapelapeon. Asa i ma dalan ni jolma i di na laho pasahathon parsombaonna tu Debata dohot pasahathon peleanna tu Jahowa Debata. Ingkon di bagasan roha mauliate nasida. Songon i ma nang tema di bagasan Minggunta on, na didok parsombaon dohot pelean tu Debata. Alani marhitehite turpuk on, asa mananda do ganup nasa na porsea i songon dia do parsombaon dohot pelean tu Debata. Na parjolo damang dohot dainang, Debata do na mangidohon asa patupa ari rea parlapelapean bangso i dohot angka sihobasan manang sipatupaon nasida di ari rea i. Songon i do ganup nasa na porsea na pasahathon ganup nasa parsombaon dohot peleanna. Debata do na mangidohon marhitehite hatana. I do umbahen ganup nasa na porsea pe pasahathon parsombaon dohot peleanna tu Jahowa Debata marhitehite huriana di bagas jorona. Jadi molo tung pe dipatupa ganup nasa na porsea parsombaon dohot dipasahat pelean tu adopan ni Debata, mangihuthon ganup nasa hata ni Debata do. Ndang na dibahenbahen huria i di na laho patupahon pelean, alai marhitehon hata ni Debata do. I do umbahen dipatupa parsombaon dohot pasahathon pelean tu Jahowa Debata. Laos tu Debata do hasahatan ni ganup nasa parsombaon dohot pelean i. Ndang songon jolma na asing na pasahathon ganup nasa pelean dohot parsombaonna tu angka na so Debata. Alai ganup nasa na porsea, tu Debata do hasahatan ni ganup nasa sombana, jala tu Debata do ganup nasa na pasahathon peleanna. Na paduahon damang dohot dainang, pasahat parsombaon dohot pelean di bagasan roha mauliate. Mandok mauliate do bangso ni Jahowa i di tingki marningot nasida di pambahenan ni Jahowa Debata na mamasumasu nasida, na mangiringiring nasida ruar sian Mesir. Laos saleleng di pardalanan pe, manongtong do Debata na mangondihon nasida dohot na mangaramoti. Alani marlas ni roha situtu do bangso i, holan na marningot pambahenan ni Jahowa Debata. Songon i ma ganup nasa na porsea sinuaeng pe, damang dohot dainang. Songon di pardalanan ni bangso Israel sian tano Mesir, laos mardalan di halongonan di parhorsihan i, manopot huta Kanaan, songon i do pardalananta. Na pinaruar ni Debata hita marhite Tuhan Jesus Kristus sian hamatean ala ni dosa i. Laos tadalani ma muse ganup nasa pardalanan ni ngolunta di bagasan pandonganion, di bagasan pangiringiring ni Jahowa Debata dohot pangaramotionna. Di na laho manopot huta Kanaan, huta na imbaru manang inganan las ni roha salelenglelengna. Holan marningot pambahenan ni Jahowa Debata i. Tutu, ingkon mandok mauliate do ganup nasa na porsea. Laos di bagasan roha mauliate i ma ganup nasa na porsea i pasahathon ganup nasa parsombaonna dohot peleanna tu adopan ni Debata. Gabe parroha mauliate ma ganup nasa na porsea i. Mandok mauliate hita marningot di ganup nasa pambahenan ni Jahowa Debata. Mandok mauliate hita ala di bagasan hahipason. Mandok mauliate hita ala di bagasan pasupasu ni Jahowa do ganup nasa parngoluonta. Jala godang na so habilangan hita ganup nasa angka pasupasu, pangaramotion dohot pangondihonon ni Jahowa Debata di bagasan parngoluonta. Alani i, damang dohot dainang, saleleng mangolu ganup nasa na porsea i di bagasan pangaramotion ni Jahowa Debata di atas ni portibi on, sasintongna ingkon luhutna do mandok mauliate tu adopan ni Jahowa Debata. Alani i, damang dohot dainang, songon i ma di na pasahat parsombaon dohot pelean i pe, ingkon na nionjar ni ganup nasa roha mauliate do na marningot hita di ganup nasa pambahenan ni Jahowa. Ndang ala na nionjar motivasi ni na asing, alai binahen ni ganup nasa angka pambahenan ni Jahowa i, tutu ingkon mandok mauliate do ganup nasa na porsea. Na patoluhon, damang dohot dainang, pasahat parsombaon dohot pelean di bagasan las ni roha. Didok hata ni Debata, ingkon marlas ni roha do bangso i pasahathon parsombaonna dohot peleanna tu adopan ni Debata di bagasan ari rea parlapelapeon i. Laos songon i do dipangido tu hita. Ingkon marlas ni roha do hita pasahathon parsombaonta dohot na pasahathon peleanta tu adopan ni Jahowa Debata. Unang ma di bagasan ungutungut. Unang ma di bagasan na so tarjua manang na tarpaksa hita. Unang na mangalului goar. Ala didok hata ni Debata do, ingkon marlas ni roha. Di ayat 15 didok, ingkon marlas ni roha situtu ho. Jadi ingkon di bagasan las ni roha situtu do. Manang molo di bahasa Indonesia didok, dengan sungguh-sungguh bersukacita. Manang bersukacita dengan sungguh-sungguh. Jadi ndang satonga-satonga, alai ingkon di bagasan las ni roha situtu na pasahathon parsombaon dohot na pasahathon pelean tu Jahowa Debata. Boasa didok Jahowa Debata songon i, damang dohot dainang? Ala Debata manongtong do mamasumasu hita. Ala Debata manongtong do mandongani jala mangaramoti. Jala nunga jumolo dipasupasu bangso i. Marningot pasupasu ni Jahowa i ma ganup nasa angka na porsea pasahathon ganup nasa parsombaonna dohot peleanna tu adopan ni Jahowa Debata. Songon dia hita na pasahathon parsombaon dohot pelean tu Jahowa Debata? Didok hata ni Debata di ayat 17 on, ganup tahe marguru tu na tarlehon tanganna, hombar tu pasupasu naung nilehon ni Jahowa Debatam tu ho. Intap na tarlehon hombar tu pasupasu ni Jahowa Debatam. I do sipasahaton ni ganup nasa angka na porsea tu Debata. Ai silehonlehon ni Jahowa Debata do ganup nasa na adong di hita. Laos Debata do haroroan ni ganup nasa pasupasu i. Jadi ndang adong dalanta mandok na so tarbahenta marlas ni roha di na marsomba jala na pasahathon peleanta tu adopan ni Debata. Alai tutu ingkon di bagasan las ni roha do hita na pasahathonsa. Ala na sian Debata do i, jala marhitehon na sian Debata i ma talup hita di na laho pasahathon ganup nasa parsombaonta dohot peleanta tu adopan ni Debata. Na mangihut, molo didok hombar tu na nilehon ni Jahowa Debatam tu ho, damang dainang, hombar tu na nilehonna i do silehonon, ndang hombar tu silehonlehonta. Artina na pasahat pelean tu adopan ni Jahowa Debata, lapatanna na pasahat parsombaon dohot pelean tu Jahowa Debata, ndang marhitehon di pangantusionta, alai marhitehon pambahenan ni Jahowa Debata di bagasan parngoluonta. Ndang marhitehon pambahenanta, alai marhitehon pambahenan pasupasu ni Jahowa Debata di ganup nasa parngoluonta. I do sipasahatonta marsomba jala na pasahathon pelean i tu adopan ni Debata. Jadi molo adong godang pasupasu di ibana, godang do sipasahatonna. Molo godang pasupasu ni Jahowa Debata di bagasan parngoluonta, godang ma na tapasahat di bagasan parsombaonta dohot peleanta tu Jahowa Debata. Antong tapasahat ma parsombaonta, dalanta mandok mauliate tu Jahowa Debata. Di na marningot hita di pambahenan ni Jahowa Debata na gok pasupasu i di pardalanan ni ngolunta, taboan ma peleanta, ganup nasa hombar tu na pinasahat ni Jahowa Debata di bagasan parngoluonta. Manongtong ma hita di bagasan las ni roha, na mamuji, marsomba pasangaphon Jahowa Debata i, songon i di na laho pasahathon pelean tu Jahowa Debata. Ai jumolo do dipasupasu Jahowa Debata hita di bagasan pasupasuna, na mangkorhon las ni roha tu ganup nasa jolma na hinaholonganna. Antong damang dainang, tapasahat ma ganup nasa parsombaon, pujian dohot ganup nasa peleanta tu adopan ni Debata, hombar tu lomo ni roha ni Jahowa Debata. Debata ma na tongtong mamasumasu hita. Amen. Martangiang hita. Ale Jahowa Debata, situmpahi ganup nasa parngoluonnami, na manongtong mangiringiring daging dohot tondinami di bagasan gulmit ni pardalanan ni ngolunami. Mauliate situtu rohanami di Ho Tuhan. Tung ala asi ni roham dohot balga ni pasupasumi do tarbahen hami manongtong mandalani angka dalan ni ngolunami. Mauliate ma di Ho Tuhan. Laos dipaingot Ho do hami asa marningot di ganup nasa denggan basami, asa manongtong hami marsomba pasangaphon Ho, laos pasahathon ganup nasa angka pasupasum na pinasahatmu tu hami gabe peleannami tu adopanmu. Antong ale Jahowa Debata, hupasahat hami ma somba nang peleannami tu Ho. Asi ma roham, jangkon ma saluhutna ganup nasa ngolunami, sombanami nang peleannami, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus. Amen.